Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдән Таля. Хальмг Таңһчин Хуралын депутат, арһлач, буйнч седклтә күн Бембә Максимов сәәни орнд төрв. Хальмгин Толһач элгн-садна болн өөрхн улсин зовлң хувалцҗах бичг илгәв. Насни туршарт эврә седклән өгсн кергән күцәҗ, фермин көдләчәс авн нертә арһлачд күрсмн. 30 җил хооран Бембә Церенович таңһчин ик гисн производственн предприять тогтасмн. Энүнд өдмгин завод, кондитерск цех болн чанхд белн махн зүүтә эдл-ууш кегднә. Буйнч седклтә күн болад, әмтнд дөң күргҗ йовсмн. Медрлтә, дааврта һардач эврә предприятьтән социальн дөң күргдг эв-арһс бас орулсмн. Әрүн седкләсн Бембә Цереновичин элгн-садна болн өөрхн улсин зовлңгиг хувалцҗанав. Эн ик һару, күцлдән күрдг, цаһан седклтә, омгта эн күүнә дүрнь медҗ йовсн улсин седклд оньдинд үлдхмн. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 11 күн гемнв, дөрвн күн эдгв. Өдгә цагт нәәмн күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Келн-улсин «Әәмшг уга чинртә хаалһс» төсвәр Хальмгин һурвн селәдәр хаалһ тосхлһна болн хаҗуд бәәх һазр ясрулһна көдлмш давулгдҗана. Кегдҗәх көдлмш әмтнә җирһлд сән хүврлтс кехмн. Ямр кевәр болн ямаран чинртәһәр эн керг күцәгдҗәхиг медхәр района толһач болн мана үүдәгч баг одв. Тодрхаһар мана дарани зәңгәс медҗ чадхт. Региона чинртә кесг арвн дууна хаалһс ясгдхла, бәәрн әмтнә җирһлин чинр өөдлҗ, зәрмдән селәнә делгрлтд дөң болхмн гиҗ Хар Булгин СМО-н ахлач Вячеслав Гучинов тоолҗана. Энд олн җилмүдин эргцд хаалһин ясвр кегдәд уга бәәсмн. Ода болхла хату хаалһ селәнә һол уульнцар давҗ, цуг социальн учрежденьсүр орна. Зуралсн көдлмшиг сән чинртәһәр болн цуг неквр күцәҗ келһн подрядн организацин тәвҗәх һол күцл болҗана гиҗ Целинн района толһач Эрдни Апиев тоолна. Келн-улсин «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» төсвәр подрядчик хаалһин девскрин капитальн ясвр кеҗ, хаалһиг икдүлҗ, кецинь батлҗ, хаалһин темдгүд, докъя өгдг баһнс, темдгүд болн хаша кев. Вознесеновка селәнд бәәдг әмтн бас сән хаалһта болв. Эн җилин хаврас авн хаалһин девскр ясгдҗана, бордюр кегдҗәнә, олна көлгн зогсдг зогсалмуд ясрулгдҗ, бас кесг тоот хүврҗәнә. «Сән чинртә әәмшг уга хаалһ» келн-улсин төсвәр ик оньг социальн халхар өөдән чинртә объектмудт, бичкдүдин садмудт, школмудт, больницмудт тусхагдҗана. Ямаран объектмудур хаалһс кегдх төриг олна тоолвр авч тогтана. Әмтнә тоолвр эн кергт ик өөдән чинртә. Юңгад гихлә келн-улсин төсвин һол күцлнь олн әмтнә җирһлин чинр өөдлүллһн болҗана. Чимдән Таля, Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр», Целинн район. Жемчуевин нертә таңһчин больницур гесн өвдҗәнә болн чинән алдрҗана гиҗ 48-тә залу күн орв. Шинҗлт кеснә хөөн геснә бөдүн судцна аневризм тасрсн болҗ һарв. Эн күүнә әмиг харсҗ эмчнр хойр мелчлһ давулв. ЭГС-ин ахлач Николай Орзаев ЭГС-ин депутат Пётр Вышкваракла харһлт давулв. Харһлтын йовудт Әрәсән хазна кодексин туст ЛДПР партин кех седвәрин тускар келгдв. Школмудын болн бичкдүдин садикудын өөр бәәх хаалһсиг ясх арһин туск хүврлтс шинрүлгдв. Орн-нутгт школмудт капитальн ясвр кех зура давулгдҗана. Болв энүнд ясвр давулгдҗах школмудын өөр бәәх һазрт сән таал тогтах керг орхш. Школмудын, бичкдүдин садикудын ик зуудын өөр бәәх хаалһст болн хаҗуд һазрт бас ясвр керглгдҗәнә. Эндр болхла школын эс гиҗ бичкдүдин садикин өөр бәәх һазриг муниципалитетин мөңгәр кеҗ болҗана. Эн закана төсв авхла, школмудт капитальн ясвр кехлә, энүг комплексн кевәр давулх арһ бәәнә. Бичкдүдин садикуд, кемр кергтә болхла, асфальтн девскрин ясвр кеҗ чадҗана. Харһлтын ашт Орзаев эн закан цаглань орулгдхла, регион иим седвәр мөңгәр тетклһнә төр хаһлх гиҗ темдглв. Элстд Росгвардин көдләчнр давулҗах шишлң цергә операц дөңнҗ, «Героймудыг тодлнавидн» акц давулв. Росгвардейцнр эврә көдлмшин машидт Z үзгүд болн Әрәсән Герой, ВДВ-н десантн бригадын офицер, капитан Мингиян Лиджиевин зург наалдулв. Лиджиев шишлң операцд орлцҗ йовад, әмнәсн хаһцсмн. Эн акцд Хальмгин Таңһчин МЧС-ин элчнр бас орлцв. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар долан аюлта йовдл учрв. Энүнд 11 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 27 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн җолачнр бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн зурһан иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн фотозургин янзар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 4259 шиидвр батлв. Ода спортын туск зәңг. Калужск областьд гирин спортар цуг Әрәсән марһан давв. Орлцачнр хойр гир удандан чееҗәсн түлкдг дөрлдәнд орв. Аштнь 2009-гч җил төрсн күүкд дунд цаһан мөңгн медаль Байрта Сарваева авв. Бадма Сарваев болхла 68 килтә залу улсин дунд, Шамиль Магдиев 95-ас үлү чиңнүртә залус дунд бас хойрдгч ормс эзлцхәв. Кубкин чемпиона нер мана һазрин күн, Әрәсән спортын мастер неквр күцәҗәх Григорий Укурчиев зүүв. Дәкәд хойр янзин дөрлдәнд алтн медаль Байрта Сарваева шүүв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.